Ahu ma hu ujung ni terminal. Telepon do si Lakat, i jia do. Jadi ise hasomanni anak in, ahai, use hape. Bapa baru ma buka kapala e, si Armen. Si Armen. Oh, anak ni lae ai. Ale ini sian Riahnang marga sini agak dulu bah. Kasip kan. Oh. Ia tersingatna istri ni lae Armen dohot si Juli kakak beradik. Oh. Sada agak tu istri ni lae Armen ai da. Asal Nagori Purba lewat. Ih. Mardia Juli istri si Armen on nagoriku. Nakkin pe baru kan. Ih. Ma si Juli. Dokkon si huida ma si Juli masuk hu jabu ai. Huida si Juli masuk hu jabu ai kan. Ih. Oh, berarti na mirip do. Mirip kan mirip. Cuman boto on lebih aha kan. Agak guntuk kan. Ai, mirip. Jadi bidan isi markaka do i jai hanami. Bidan ai. Kaka, tapi martulang do na. Martulang do na si Dewa nima. Oh, bidan aha goranna. Mantri do bana, mantri ateh bidan. Mantri. Oh, mantri Ratna. Ratna boru, Tondang. Boru Tondang. Mangalop. Sirait. Sirait. Oh. Dima pikir uhur bani jai. Malayani jan. Oh, ma usia sonari ma sadia usiana ma. Kaka ai. Wah, ma 50. So, 50 ma. Ia terus umur usia malah kona. Isi. Si dia. Kak Sortauli. Saumur Kak Sortauli ma. Ah, tuan nanti ia. Tuan nanti ia. Oh, berarti saumur ni Bang Rades ra tene. 54. Tapi baru ma langsung merosot dia martambar. Wah, ayo dokter. Anggo martambar hama masalah aha sa Kepercayaan. Keserasian. Baru diri yakin bana adong do ai. Aha do istilahni ai, anggo maju podah bana. Ah, pos ma uhur malum ah sonai. Anu istilahni ai. Ah, dima gudung anggo di. Ai na suka ma i tutu bapa anggo pasiraikan. Iya. Bana mamulai ibuka bana leba-leba nai. Iya, sa musoni mana napung. Sa malas ma uhur itutu aha ma pung do buri ol mututang lasang. Sa ikuli kalau ikuli kami ni. Soni malas ma uhur kai. Itutu aha ma pung bulu ni. Na digi, na tambar di stok kan. Sa ma anggo ai do bege dulu. Sehat do, sehat do. Ai bana tambar ni bapa i. Idokkon usus buntu bana pe sedo. Sedo usus buntu pong. Halo, ai ma kan na bapa mangiluhkan usus buntu kan? Usus buntu, usus buntu nini. Usus buntu ai. Mangan do. Amang. Agak adong sa sewa na ma. Gorgor ibana ma kasang i do. Mulani on manggami do mihun. Halo, mihun ai mungkin masia hata nahua. Masia. Jadi ia mungkin borat. Maporat pe dang dia pe dang. Jadi? Apa ngal? Na nipuho. Halo, jam 2 ma hu mihun, su tilu jam 2 ma hu mihun. Ubah apa kan waktu minak ma. Sekarang tapi birong. Asal dipanggoreng di bere kecap be. Ibu apa ama? Oh, ma ujai. Huya suka, huya satonga. Habis mangkonai ham, pagi nai oyong ma. Songon na minggut. Ate mual, mual boltok. Syukur si syukur tu depan dia bardalo kau ingat dingin. Oh, berarti mual. Oh iya, mual ma igoranni, mual. Dia juga pangan buah. Lang muta, muta lang. Lang. Oh, lang tene. Hupangan buah anggur itu pe mang. Iya. Dua biji sada mangan ahu. Mama manggami on kan. Kalau sa manggami, sa manga tambar na les pindah ai ah, akar serasi ai. Alai pakon. Di husu kalau adong na nipangan sa buei pangan anu husu. Ma sutar giling boltok kai. Pangan ma hausak mangan pagi nami. Buah anggur on. Ih. Masuk hu on. Ma lang kosong na. Sukot sa sama lobih. Murmur ma on. Telepon ma. Halak anu, lain ma on. Gudung ma. Martungkot. Hu si Jelis. Kalau ni ma tua main si musik kau niku. Musik mataharap. Mataharap. Songon sa duhakon. Lala gostong ko, boltok ko. Alo, mulmai. Langal e bah. Melilit dire. Oh, alit. Ia ma narasa nta. Dalan hu jai. Sondiri na mardalan hu jai, sumboi ia. Utang-utang ilo sugano. Hu jai sambil gila sugut. Iya. Yalo narosenta mau taraha ma. Iya. Itu sarita bana, manambari na Wilson, halani uluhatina marsahit i Bethesda, bana manambari. Alo. Dua ang huni na isi. Hugalar pe kira sama malupa ni. Iya. Akin ni, aha ma, sore, ari Minggu de. Iya. Akin ni ari Minggu, kutarupe huni ni ama ini bana. Ro bana sore-sore sapu kesatuan nasida i jabu ni si Bona, ro bana so makuniki au. Soro ma kami ke makuniki dani. Iya. Satonga borngin ari, umando wapon. Tonga borngin, iya. Aso so mabe hugeser sa. Dingin, dingin. Dingin tuang. Kalau ini tensi orang, so tensi silang ko tau. Ah, oh, berarti sas dulu sada. Turun ya, darah rendah doang. Oh, lo. Kalau turun. Iya ma. Ah. Darah rendah. Jadi dingin ya. Ba, so salimut, so dodon ma jalo, ba, salimut di dua. Aso na lamang, aso na lamang, aku nang ningku. So mahuman, so mahuman, surah ma da. Buat ma aje salimut tonde. Ini pakai ningku. Meraik nini, meraik suruh, kan, sudah suruh. Buat ma ujai, kalau meraik mau kursi, kan, buat maju salimut tu, kursi, mamuju mau, lalap. Au si Alpe, me. Si Alpe. Para si Alpe, oma pangan tambar on nini. Malam mungkin ni, dang, si Alpe lo. Au turut tensiku, robojan nama kiko ma. Ase suntik au vitamin ni. Alo. Murah bana. Lao mau je. Tidak mau lao marsenter. Mau bicara, masih minta suruh. Lalang tahap ini. Lalu martambar ko dia, melo nerosenta, o dia lo nerosenta tarmalum, marsahit dia go ni. Sapu roja yau, di dia baraga ni huja yang lobi pendreana. Roban huja. Bama, bama hubasi ma. Ini bar, egi wa, rado bana di tebena waktu. Ai, sambil bana martambar ningku. Alo. Pag usal martambar song hak habrata ko. Pag usal bengkuli. Lao manang su. Ai, gula-gula di bari lao na gula. Ah, melo jamu onom i juga gula de be. Aha dongkin na taringat do si aha. Ise do adekni si Erminai? Na ma, na iya, na dok? Jenris. Jenris. Ah, si Jenris. Alo. Wala pe martambar. Ini martambar do isi huta kan, ma tolu bulan nini. Ah, alo. Na sogot inanggi, aha do martambar do ro inanggi. Si Alpe ni. Mara, manuktuki pintu laho itaruhon si Alpe nini. Iyo. Wah, boltokni ai marai ningku. Ai, dong nakkin na selama puli daging ma sutu nakkin. Daging bedua, huboto marsahit. Ah, ai, ikan nila ai mau si arsik-arsik. Ini arsik. Iyo, suti mam sali do pung. Dua kali suti di dang, sali dok. Jadi, matei si tulang muda, pe man. Sas dusa da tensiku. Normal do na opung. Sisi po, ala normal malam sia sas dusa da. Ningku. 130, 140, 150, 160 paling tinggi anggo normal. Nang lam sia ningku. Jadi, bu mujo, adong do tensi nami huta ningku. Na marmusik ai ni, olo ningku. Jadi sar do nopung, dipakai nai. Alo. Tensi ai manual. Sedia tensi nekam. Bebal soni sentir bani joku ke. Paras ni ham bagus do nini. Alo, asu. Jadi tensi mau kan, tapi bebal tes nasi ba apa iya. Alo. Terus tes ni geling ni pandrianai. Jadi tensi bana mau. Sas tulu sih, tensi ni ham bagus do ni ba. Halani ham, kan tensi darahnya rendah do ham. Tensi darah rendah. Lang menentu. Iya. Naik turun, naik turun, naik turun. Masih aha do nian, pangan ham sekali. Telur ayam kampung satonga matang. Anggo partensi rendah. Aha do nian sop. Halani rendah do tensi ni ham. Aha do nian. Sop sasali kan, sop ai ke. Sop na tumang. Baru telur, susu, minum susu. Ima. Jadi na dari ibana rendah tensiku, usur ma pe pamal. Ate be kuli dohot. Oh. Energen, minum ma. Ase adong otik tenaga kuno kuno malu mutu. Halo. Iya. Berarti sonari na sogot mula karjai. Masuk masuk langsung lumbang do iahap ham. Iya. Isi hal piai. Oh, lo. Langsung cuma na mardalan ai mata kon. Iya, mani ko lang bual kan. Jam. Berarti holan aha na mandauni hamte. Anggo na loja ai kan aha na biasa do ai. Penting unang bual ai do. Bobo gi putor boltok ai gi ai do sude. Ah. Mati rasu, migar mati rasu. Iya, angin ma asam lambung ma ai, Mak. Makana hui ka Masuk angin deh lo. Kalau si masuk angin. Bijang bikin betel ni mak nang Halo. Unang naik ke asam lambung. Senang hui ka oto ko sono bikin pajang. Stagen. Kayak pajang tu nang pala kotik tu ge ese. Ahanya nanti mak koyo tene. Lalu jel koyo bia. Ah, koyo. Koyo. Aha dong ya bah. Ape koyoku habis semua. Songon Salonpas. Ai ma ibaen i ahai. I pusar. Aha dong dahutu oyong do dia demu tu dua. So des mi yo. Koyo roso mangkuli ma koyo. Iu bang ujun. Olo na ujun on. Na marumbisa nami. Lewat jam kan, jam ikon keliling-keliling do. Oh, oyong ho ahu sampai keringat dingin. Heran halakan ai. Marjaket do au. Mar-AC full. Keringat manektek keringatku. Ro, ih, Bang, pucat Bang nini dokkas. Nalo makai num lo makan. Kodo Na laho jun i. Oh, na laho jun on, na oso nari on. Ya ah. Ko mau markeringat. Aha, lang mual, lang mutah. Ilehen Antimo. Nda si i tempat istirahat pertama kan. Oh, indahan nasi putih, ikan goreng, teh manis, aha ma lupa on. Hu kamar mandi ma lobei au ki paima mangan, mangokkal. Bokol ma kaluar ma. Migar ma kan. Wah, kaluar ma ganup. Mutah ma ganupan. Mutah migar. Wah, hais. Agak lumbang ma baru mangan ma au. Baru hupangan muse ahai. Antimo. Halakan ai, leng boto halakan ai. Harusni nini halakan ai nian. Harusni, Bang, sejam sebelum berangkat makan Antimo nini. Au kan lang ongga hu sana, jarang do.